Voilà, mes chers compatriotes, encore là, Ilo et la diaspora africaine, lundi 30 juin 2025. Voilà. Dès que vous rentrez, vous mettez les cœurs, vous likez, vous partagez au maximum. Un live toujours très important pour le peuple de Guinée, pour le peuple souverain, pour ceux qui aiment ce pays. Là, tout est préparé. Le CNRD a mis tous les ingrédients. Donc c'est pour cela, on doit aller très vite. Le CNRD a mis tous les ingrédients pour déclencher l'inévitable. Voilà, vous savez de quoi je veux parler. Donc, c'est pas les Guinéens qui ont voulu la guerre en Guinée. C'est le CNRD qui a déclenché ça. C'est le CNRD qui a déclenché la guerre en Guinée. Parce que ils ne peuvent pas faire tout ce qu'ils sont en train de faire. Mettez les cœurs, hein, s'il vous plaît, mettez les cœurs et partagez ça. Très bien. Le CNRD, donc, après tout ce qu'ils ont fait, depuis qu'ils ont pris le pouvoir, les Guinéens sont restés sages. Les leaders politiques sont restés sages. Jusqu'au 31 décembre 2024, tout le monde est resté sage. Donc là, ils ont fait leur propre constitution. C'est-à-dire, c'est pas la constitution des Guinéens, c'est la constitution du CNRD et d'un clan de Mandeng. Voilà. Quand je parle des Mandeng, c'est-à-dire, c'est pas tous les Mandeng, c'est un clan de Mandeng. C'est un clan qui a décidé, parce que moi je sais qu'il y a des gens qui sont de la Haute-Guinée, qui sont contre ce clan-là. Moi je le sais. Moi je le sais très bien. Et moi je dénonce ce clan Mandeng qui veut coûte que coûte faire une république Mandeng. Et ça, c'est pas juste. Les Guinéens ne veulent pas ça. Et une grande partie encore de la Haute-Guinée n'aime pas ça. C'est pour cela, je précise, je répète, c'est pas tous les Mandingues qui veulent brûler ce pays. Il y a un clan aujourd'hui qui est le CNRD, qui travaille avec le CNRD, des corrompus, des prostituées politiques qui sont prêts à brûler la Guinée. Mais nous n'allons pas accepter cela. Nous n'allons pas accepter cela. C'est pour cela que nous vous disons, gare à ceux qui veulent brûler la Guinée. Parce que vous avez mis tous les ingrédients pour l'inévitable. Parce qu'aujourd'hui, vous avez déjà, vous avez dit que personne, c'est-à-dire que personne ne peut manifester en Guinée. Personne. Qui peut manifester en Guinée ? C'est tous ceux qui soutiennent le CNRD. C'est-à-dire, si vous avez un mouvement de soutien du CNRD, vous pouvez manifester. Si vous soutenez Mamadi Doumbouya, vous pouvez aller organiser n'importe quoi. Vous êtes permis. Vous pouvez aller, même les stades, on vous le donne gratuit si vous soutenez Mamadi Doumbouya. Ça, c'est bien. Ça, c'est le CNRD qui a fait ça. Ça, c'est les ingrédients que vous avez préparés. Si quelqu'un insulte la maman de Mamadi Doumbouya, matin, midi, soir, si quelqu'un insulte le CNRD, matin, midi, soir, et qu'un jour, il décide de venir soutenir le CNRD, c'est terminé. C'est-à-dire, la personne-là, encore, on le recrute, il vient. Pourquoi ? Pour détruire le pays, pour brûler le pays. Ça ne marchera pas. Voilà. Vous avez interdit les leaders politiques. Vous avez interdit les leaders politiques de s'organiser. Vous avez dit à l'UFDG qu'il faut qu'ils réintègrent encore des prostituées politiques dans leur parti. Ça, c'est le CNRD qui a dit ça. Parce que la justice, c'est pour le CNRD. C'est-à-dire dire aujourd'hui qu'il faut que l'UFDG réintègre Oussou Falima, un prostitué politique. Ça, c'est une honte. C'est une injure. Ça, c'est dire vraiment que vous voulez vraiment coûte que coûte brûler ce pays. Parce que nous n'allons pas accepter ça. Nous n'allons pas accepter ça. Si quelqu'un est membre d'une association. Quelqu'un est membre d'une association. L'UFDG, c'est une association. C'est un parti politique, mais ça s'appelle une association. Si nous, nous avons des statuts, des règlements intérieurs qu'un membre de cette association a brisé, Ousmane Gawal, c'est devant tout le monde qu'il est parti sur tous les médias pour dénigrer le président de l'UFDG. Et quand tu appartiens à l'association de l'UFDG, tu dois défendre le président. Tu ne dois pas le dénigrer. Donc s'il est expulsé du parti, alors qu'il a été nommé, c'est-à-dire c'est le président qui l'a nommé, il n'est pas un élu. C'est le président qui l'a nommé. Le poste qu'il avait, c'est un poste nominatif. C'est le président qui l'avait nommé là-bas. Mais attendez, vous, vous êtes qui pour dire qu'il faut qu'on le réintègre dans le parti ? Donc, moi, je vous dis que vous avez préparé tous les ingrédients. Parce qu'aujourd'hui, vous dites que l'UFDG ne doit pas organiser son congrès. Parce que vous êtes qui ? Parce que vous, vous êtes qui ? C'est-à-dire vous, vous êtes le propriétaire de l'association UFDG. Vous êtes le propriétaire des militants et sympathisants de l'UFDG. Vous êtes le propriétaire de l'état d'esprit des militants de l'UFDG. Vous êtes le propriétaire des libertés des associations. C'est-à-dire, vous vous foutez des gens. C'est-à-dire, le CNRD, vous êtes arrivé là où personne ne pouvait imaginer qu'on pouvait arriver. C'est-à-dire, là où vous êtes arrivé, vous avez tout. C'est-à-dire, vous avez dépassé toutes les étapes. L'étape maintenant, là où vous êtes actuellement, ça veut dire déclencher l'inévitable. Parce que les militants et sympathisants de ce parti-là, de cette association-là, ne se laisseront pas faire. Vous pensez que vous allez faire ça et puis ça va finir comme ça? Heureusement que le président de cette association n'est pas dans le pays. Là où vous pouvez vraiment faire ce que vous voulez, parce que vous avez la force. C'est pour cela que nous vous disons, vous avez préparé tout pour brûler la Guinée, mais c'est vous qui allez perdre. Parce que les Guinéens, aujourd'hui, la majorité qui ne dit rien, tout le monde est fâché. Si Mamadi Doumbouya pense que les gens sont contents, ça je te l'affirme, c'est archi faux. Les Guinéens sont très mécontents de ce que tu es en train de faire, toi et ton clan. Toi avec ton clan Mandeng, tout le monde est fâché contre vous. Donc, moi, je dis bien, mes compatriotes de la Haute-Guinée, vous qui connaissez bien la Guinée, vous qui êtes contre ce que le CNRD est en train de faire, je vous dis du coup, bon courage à vous. Nous devons tous nous donner la main ensemble pour que la Guinée puisse demeurer toujours une république de la Guinée. Parce que ce que le CNRD est en train de faire, ça c'est très dangereux pour la Guinée. Très dangereux. Parce que, c'est-à-dire, dire qu'un citoyen de ce pays, comme Cellou Dalein Diallo, ne peut pas se recenser, ça c'est une foutaise. Ça c'est quelque chose qui ne sera pas pardonné. Parce que la Guinée ne vous appartient pas. Ce clan démagogue, ce clan mafieux, ce clan criminel, vous ne pouvez pas dire que la Guinée vous appartient. La Guinée n'appartient pas à vos grands-parents. La Guinée, c'est une république. Donc, vous ne pouvez pas encore monopoliser le peuple de Guinée. Ce que vous pouvez faire aujourd'hui, c'est prendre des armes, faire de la sauvagerie à Conakry, faire de la sauvagerie en Guinée là-bas, mais ça veut dire que ça va finir. Ça, bientôt, ça va finir. Je dis bien, bientôt, ça va finir, ça va terminer. Mamadi Doumbouya, tu vas terminer, c'est-à-dire, tu vas terminer comme tu le mérites. Parce que tu n'effraies pas les gens. Si tu penses que tu effraies les gens, c'est parce que toi, tu as des gens qui t'entourent, des gens à qui tu donnes de l'argent pour te protéger, l'argent du contribuable. Ces gens-là, tu penses que tu es un roi. Mais je t'assure, je t'assure, Mamadi Doumbouya, tu vas être étonné d'être étonné. C'est moi qui te dis ça. C'est moi qui te dis ça. Parce que tu es en train de rêver et tu dis que ce que tu as rêvé, c'est vrai. Regarde, regarde, regarde la constitution que Dansa t'a donnée. Toi, tu penses que c'est comme ça ça se passe? C'est toi qui avais parlé des engagements que tu avais lus devant le peuple. C'est toi qui avais prêté serment. C'est toi, Doumbouya, qui avait fait ça. Voilà. Tu vas voir. Le jour qu'ils vont te prendre, ce jour-là, tu vas savoir que le pouvoir là, c'est-à-dire, c'est pas éternel. Et toi-même, tu sais ce que tu es en train de faire. Tu ne peux pas gouverner la Guinée comme ça. Parce que les Guinéens sont mécontents. Ceux qui sont derrière toi, c'est des malhonnêtes, c'est des opportunistes, c'est des gens qui étaient hier avec Alpha Condé. Aujourd'hui, c'est eux qui sont avec toi. Ils sont en train de manipuler, ils sont en train de mentir. C'est des prostituées politiques. Si tu penses que toi, Doumbouya, ces gens-là, ça, c'est des gens sérieux, tu vas voir, le jour qu'ils vont te prendre, tu vas regretter d'être né. Voilà. Donc, mes chers compatriotes, j'appelle à une grande mobilisation de tous les bons Guinéens. Mobilisons-nous, soutenons tous président Cellou Dalein Diallo. Tous les militants et sympathisants de l'UFDG, je vous appelle à la grande mobilisation. Tout le monde derrière CDD. Parce que on a compris que du planton jusqu'au premier ministre, tout le monde combat CNRD. Tout le monde s'acharne contre Cellou Dalein Diallo. Et là, nous, nous refusons cela. Nous disons non à l'acharnement politique. Nous disons non à la manipulation. Nous disons non au CNRD. Parce que nous n'allons pas accepter que notre leader soit éliminé. Nous ne l'accepterons pas. Nous n'accepterons pas. Donc, tout le monde derrière CDD, on dit Cellou ou Cellou. C'est nous qui te disons ça. Cellou ou Cellou. Tu ne peux rien faire contre Cellou Dalein Diallo. Regardez tout le gouvernement contre Cellou Dalein. Lui seul. Lui seul. Vous ne pouvez rien faire. Imaginez-vous, vous avez un gouvernement, vous dites que vous êtes un gouvernement. Et vous n'avez rien à faire si c'est pas contracter des blogueurs, s'acharner contre Cellou, contracter des gens pour insulter Cellou. Vous êtes des nuls. Vous êtes des zéros. Vous êtes des va-nu-pieds. Vous êtes des poltrons. Vous êtes des criminels. C'est pour cela, nous, nous ne pouvons pas vous soutenir. Parce que vous êtes des zéros. Vous ne connaissez rien. Aujourd'hui, même aujourd'hui, j'ai écouté les USA, ils ont refusé, je ne sais pas combien de millions, combien de projets aux Guinéens. Parce que ça ne va pas. Parce que la Guinée, c'est-à-dire la Guinée aujourd'hui n'est pas stable. La Guinée aujourd'hui, les Guinéens ont perdu toute leur valeur. Les Guinéens ont perdu toute leur liberté. Aujourd'hui, les kidnappings, c'est tous les jours en Guinée. Combien de personnes qu'on tue, qu'on assassine tous les jours? Ça, c'est le gouvernement du CNRD qui le fait. Tous les jours. Tous les jours, on tue les Guinéens en Guinée. Tous les jours. Donc, l'autre jour, c'est des apolitiques, comme l'avocat, maître Mohamed Traoré, un avocat, il n'est pas politicien. Vous êtes parti chez lui à 2 heures du matin, les forces de l'ordre. C'est-à-dire, vous l'avez tabassé chez lui à la maison, devant sa famille. Après, vous l'avez pris pour le jeter à 70 kilomètres de Conakry. C'est-à-dire, vous êtes des bandits. Et aujourd'hui, vous menacez tout le monde. Toutes les voix dissonantes de la République de Guinée, vous menacez tout le monde. Que vous allez les kidnapper, que vous allez les faire ceci. Vous n'êtes pas Dieu. Vous n'êtes pas Dieu. Le moment viendra où ça va finir. Et c'est pour cela, nous sommes convaincus que vous allez sortir en pleurant. Vous allez sortir, c'est-à-dire vous allez tous regretter ce que vous avez fait. Vous qui accompagnez le CNRD. Parce que nous, nous ne pouvons plus négocier avec vous. Parce que les négociations, parce que vous, qu'est-ce que vous pensez? Que quelqu'un va aller aux élections avec vous? Vous pensez que quelqu'un va... Ce sont des prostituées politiques qui vont partir aux élections avec vous. Des prostituées politiques. Sinon, personne n'a affaire avec une constitution faite à la guise de Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya, il est qui pour qu'on l'accompagne aux élections? Il est qui? Quand vous parlez de recensement, vous pensez que Cellou, il est, comment dirais-je, il était parti pour ça. Il était parti pour acquérir des preuves. Cellou était parti pour acquérir des preuves. Et pourquoi Cellou a dit les gens de se recenser? Je vais vous dire ça aujourd'hui parce que vous ne savez pas. Ceux qui ne savent pas pourquoi Cellou a dit à ses militants, à tous les Guinéens de se recenser, parce qu'il sait que beaucoup de Guinéens ont besoin de papiers. Beaucoup de Guinéens ont besoin de passeports, c'est des voyageurs. Beaucoup de Guinéens ont besoin de leur carte d'identité. Parce que s'ils ne se recensent pas, ils n'auront pas leur pièce d'identité, ils n'auront pas leur passeport. Donc lui, c'est pas pour aller aux élections. C'est pour faciliter à ses militants d'acquérir à ces documents-là. Parce qu'il le faut. C'est des Guinéens. Ils ont droit à leurs documents. Pourquoi lui, parce qu'il n'est pas d'accord avec vous, il va vous dire de ne pas vous recenser? Parce que lui, il réfléchit. Lui, il réfléchit. Mais c'est pas pour aller aux élections avec vous. Vous pensez que parce qu'il s'est pas recensé, il est perturbé? Non. Mais il a mis vos culs au dehors. Parce que vous ne connaissez pas, vous ne réfléchissez pas. Cellou s'en fout de votre recensement. Le recensement là, c'est parce que les militants guinéens, les militants de l'UFDG, les citoyens guinéens ont besoin de ces documents-là pour voyager. Ont besoin de ces documents-là pour régler leurs problèmes. Il y a d'autres qui ont une bourse, par exemple. Il y a d'autres qui veulent un visa. Il y a d'autres qui veulent voyager. Il faut se recenser pour avoir ces documents. Cellou, lui, il n'est pas, c'est-à-dire, il n'est pas bête pour dire aux gens de ne pas se recenser. Parce que c'est l'argent des Guinéens. C'est un droit civique. C'est pour les Guinéens. C'est pas pour le CNRD. C'est pour les Guinéens. C'est pour cela. Vous qui n'avez rien compris, si vous pensez que Cellou a demandé aux gens d'aller se recenser parce qu'il veut aller aux élections, vous vous détrompez-vous. Détrompez-vous. Mamadi Doumbouya, ce sont les prostituées politiques qui vont l'accompagner aux élections. Mais ça ne va pas chez vous. Vous, vous êtes qui? Avec une constitution faite à la guise de Mamadi Doumbouya, qui va aller aux élections? Aujourd'hui, Cellou Dalein Diallo, il a mis vos culs au dehors. Le monde entier est en train de voir. Il est en train de dénoncer partout. Voilà. Là maintenant, tout ce qui se passera, vous êtes les responsables, vous, le CNRD. Vous êtes les responsables de tout ce qui se passera en Guinée. Parce que la situation chaotique qui se pose aujourd'hui en Guinée, c'est vous les responsables. Donc, je vais finir en poular, mes chers compatriotes, comme d'habitude. Haray on accay hakke musiɓɓe an, mi yewta ɗo e pular seeɗa. Haray d'abord, ko anndingol on wondema CNRD on, ɓe déclenchi guerre on ko meɗen. CNRD on, ɓe déclenchi gere, gere mo lannata. Parce que ɓe inni wondema ko ko ɓe faala kon waɗata. Ɓe teddinta sariya, ɓe respectata yimɓe ɓen. Ko mi inni on, gere on déclenchama. Hande kadi, onon wowɓe wiide wondema, no ko ma waɗen ɗum ɗo, ko ma watten ɗum ɗo, awa ko déclenchama, ko onon habba. Est-ce qu'on faami moƴƴa ko mi inni kon? Ko onon habba. Si tawi hawri on sikki wondema, on ƴettay ndu muraadu ɗo fof, dewton e hoore banu Adama gooto. Détrompez-vous. CNRD on déclenchi gere on. Voilà. Si tawi non joni hawri hiɗen faala, mobilisons-nous tous, tout le monde derrière Cellou Dalein Diallo. Tout le monde. Woni militant e sympathisant, woni citoyen ɓe Guinée ɓe tawaka UFDG. Kala neɗɗo moƴƴo yo mobilise ye ɓaawo Cellou Dalein Diallo. Parce que Cellou Dalein Diallo ko faala, on faami, ko ko moƴƴani jama Lagine on kon fow. Ɓay non ɓeeɗo ɗen non ko faala ko gere, joni ko ma wallitoɗen mo, jonnen mo doole, fii yo ɓeeɗo ɗen dégagé. Ko ɗum ɗon woni 30 on. Voilà. On fow moɗon on nani ko il faut une résistance ka. Awa résistance on ko forcé. Ɗo haray ko yo on anndu wondema hande kadi CNRD on, parce que ɓe inni wondema ko ma UFDG ƴetta ɓe prostitué ɓe politique. Acci hakke. Ma ɓe ƴetta ɓe prostitué ɓe politique. Usu Falima en e Lamarana mi annda honno. Lamarana Petit en. Ɓe yimɓe iwɓe mi anndaa honto, wo ko maa ɓen ɓe réintégré e nder parti on. Ɗum ɗon non, CNRD alaa ɗen doole wiigol ko forcé ko maa ɓen ɓe naadee ton. CNRD waawataa jeyde association, UFDG ko association. Association non, si tawii hawri association, goɗɗo jeyaaɗo e association on, o brisi règlement intérieur on, statut ji ɗin, o respectaali ɗum ɗon. On ɗon ɗen ko yaltinteeɗo nder ton. Usu Falima non en foppi ɗen anndi. Jiwun Sira ko yaltuɗo yehi ko rajooji e ko teleeji fop e aybingol président association on, ɗum ko Cellou Dalein Diallo. Awa Jiwun Sira alaa hay fus ko wolanayi. Sinaa ko kanko bonni. So yaltinaama non kadi, hinaa wondema ko élu. Ko président Cellou nomunoomo. Tout simplement. Sifa no nomiri Konaté Souza non. Sifa no nomiri non Joachim non. Ko président Cellou nomi mo, hay gooto fotanaa mo. Si tawi kadi o ittaama, kanko woni hombo? Usu Falima, kanko woni hombo? Kaa ko fii mo wondi e Mamadi Doumbouya, CNRD criminel ɓe? Kaa ko fii ɗa wondi e criminel ɓe, jooni a faala men hollude njaggu. Awa ko men inni, menen si tawi hiɗa faala dewgal, yaw ɗaɓɓaa ko peereɗaa. Yaw ɗaɓɓaa ko bamba, saawa. Nous, on s'en fout de toi. Men faalaaka ma hannde, men faalaaka ma janngo. C'est-à-dire, an, hinaa e hannde tun woni men faalaaka ma. Men faalaaka ma aduna, men faalaaka ma laakara. C'est que toi, Usu Falima, c'est-à-dire, an, ko hewtanɗaa jamaa Lagine on ɗon, hay gooto faalaaka ma hannde kadi. Ko mo jonnuɗaa mbuuɗi tun ndaaray ma. Ko mo jonnuɗaa mbuuɗi tun yewtidata. An, Usu Falima, kala mo jonnaa mbuuɗi, hay fus wonda on sina bento. Hay fus wonda on sina merde. An Usu Falima, Jiwun Sira. Hay gooto haajaaka e ma. Est-ce que a faami? An si tawi non Mamadi Doumbouya inni ko ma men ƴette men naade nder ton fiya bambu mo, men sali. A nani? Ko men inni ɓe déclenchi gere e nder leydi ndin. A faami? Jooni ko menen habba, parce que ko menen ɓe ɗaɓɓiti. Ko menen jamaa Lagine on fof ɓe ɗaɓɓiti. Parce que menen men accata ɗum ɗo. A nani ko min ni kon? Si tawi vous êtes dingue, on anday wondema jamaa Lagine on accani on ko accanta on kon. Si on sikki wondema ɓay hiɗon jogii arme ko onon jeyi leydi ndin, vous allez voir. Menen meɗen andi Allah no woodi. Meɗen andi kadi men accata. Meɗen andi vraiment ko ko ɓe woni e hollude ɗo ngun jagguɗo ɗen, men ittanay ɗum ɗo hoore amen. Men ittanay ɗum ɗo hoore amen. Awa ko mi innata jama on fow mooɗon. Ko mo bee yo immo daro inna ko Cellou ma Cellou. Cellou Dalein janfaaki en. Cellou Dalein no dari. Cellou Dalein no wakkili. Wata gooto bonnu hakkille mon ɗen innan wondema Cellou gaynata. Ko Usu Falima gaynata. Ka ko Bawuri gaynata. Ka ko hombo e maɓɓe wonɗo ton gaynata. Ka ko suuɗi ɓe yehi ton ɗe balɗe ɗo ɓe gaynata. Kamɓe wonɓe wiide wondema perduɗo élection ji tati. On ɗon hannde kadi ko ma o jonna goɗɗo goo. Kamɓe ko honɗum ɓe gaynata sina janfa? Ko honɗum ɓe gaynata sina janfa? Kala mo ndaaruɗaa e maɓɓe fow, kala mo wiiɗaa ɗo ɗen a jognay, hay gooto waawataa waɗde ko Cellou watta kon, hay bajjo e maɓɓe. Ko mi inni wata gooto jiiɓu on hakkil kin. Ko wiyee Cellou ma Cellou, Cellou ma mayde nden. Voilà. Lagine fow fewndo ɗo ɗen ni, hay gooto alaa ton nden ɓurɗo Cellou. Mo bee mon yo immo daro, inna ko Cellou ma Cellou. Ko honɗum woni sifa ɗum? Merde alors, ko honɗum woni sifa ɗum? Hein? Onon non sikkuɗo menen men feeti, menen men jokkay bandi men acca sifa neɗɗo sifa Cellou Dalein. Menen men jokkay bandi men, bandi saleté, criminel, kidnappeur ɓe, wuyɓe. Ɓe annda ndaaruma ni hay neene maɓɓe wonde, hay neene maɓɓe wonino arnaqueur. Menen men acca sifa Cellou Dalein, men yaa men jokka sifa ɓen. Hanaa kon feetuɓe. Hanaa kon haangaaɓe. Ko hombo haaja e sifa ɓe o bandi saleté? Eh? Onon hiɗon waawi sikkude yimɓe ɓen jooɗoto acca Mamadi Dumbuya immoo inna ko candidat. Mamma Jan waaloo talloo. Mamma Dumbuya ƴette waɗe élection, constitution waɗe no faaliraa. Ɓe ƴetta mo ɓe yaha ɓe joƴƴina mo ko palais. Mamma Jan waaloo talloo. Awa haray yeeso ittay kumpa. Menen ko men inni Mamadi Dumbuya o haɓɓete haa o yoora ken si balɗe makko no juuti. Sinaa ɗum ko ɗon o luttata. Ko ɗum woni sifa ɗum. Onon ɗon sikkude ko onon jeyi yimɓe ɓen. UFDG ko association. Association. Usu Falima ko nomanooɗo ton. Hay gooto waɗaa mo élire. Ko nomanooɗo tout simplement. O dégageama nder ton. Lamarana Petit en. Yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma ni nayla ɓiɓɓe fuufala fuuɓe. Vous êtes des zéros. Hakkunde ngal Allah. Vous êtes des zéros. Ko fodduɗon wo ko beebineede. Ko ɗum tun fodduɗon. Ko beebineede tun fodduɗon. Parce que vous le méritez. Ko ɗum woni sifa ɗum. Hiɗon jooɗoo, hiɗon ukka yimɓe foutaise ji. Wo ko mouvement réformateur. Angal beebineede. Hein? Ça, c'est quoi ça? Fii hiɗon tawti criminel ɓe quoi. Hiɗon faalaa jiiɓude yimɓe. Hein? On waawataa ɗaɓɓude parti politique, tertoɗon yimɓe ɓen. Usu Falima ɗoo ɗen e bewre makko nden. Awa haɗi o démissionna si mo faalaa tawtude parti. Hein? Honno goɗɗo waawata wonirde ministre mo jooɗii mo haala ɗoo ɗen fii guerre e parti? Na yawre. Gouvernement d'exception, gouvernement illégitime, lannuɗo depuis le 31 décembre 2024. No daro ɗoo ɗen, no inna sariya on ko ma teddine. Bewre ko ro Allah waɗi e mon kon, wallahi, ça va finir. Wallahi, je vous assure, ça va finir. Tout le monde derrière CDD. Solution on fof ko tout le monde wiimi koy. Ko onon hay découragénooɓen ko yo on artu. Ko hay découragénooɓen ko yo artu. Parce que hay gooto duwaaka jokkude bandi, acca soobee. Hay gooto duwaaka jokkude fenaande, acca goonga. Ko ɗum woni jokkugol meere, acca haqiiqa. Ko ɗum woni sifa ɗum. Hanaa onon o, hanaa yimɓe ɓe yejjitino Allah no woodi? Hanaa yimɓe ɓe yejjitino Allah no woodi wiimi? Ko honɗum goɗɗo jokkanta sifa o bandi ɗoo ɗen inna wonde ma accay goonga? Sellu Dalen ko honɗum waɗi on? Sellu Dalen haa hannde ko o jamfike on? E hoore ko ɓe ñampuranni e makko kon fof, gila nde may gardien jon haa e premier ministre on. Haa hannde kanko mo dari ko dari ɗon. Haa hannde mo dari ko dari ɗon. Awa mi anndinay on huunde wootere. Si tawii hawri Allah waɗi tawi mo juuti balɗe. Ko min haalani on ɗum. Ko kanko woni le futur président de la République de Guinée. Parce que gooto fof gooto anndaa ko balɗe jelo wuurata. Ko mi Allah taw hara mo juuti balɗe. Ko kanko woni le futur président. Parce que Mamadi Doumbouya kanko, o wattiino hoore makko Allah. Ko ɗum waɗi si mo jooɗi, imo waɗa constitution e innde makko, e innde clan makko. Himo organisa, himo waɗa ni e ni, himo wattitira ni, himo waɗa déclaration ji, onon ɗo watta congrès, onon ɗo ma ɓe ɗo, ma ɓe cagaaɓe ɗo naadite nder ton, ko ma ɗum ɗo waɗa, ko ma ɗum, o faamini jooni ko kanko woni Allah. Mais ça va finir. Lannay. Wallahi ça va finir. Parce que e ngal on memi waadere nden. E ngal on memi waadere nden. On annday y a plus de recul, c'est terminé. On waɗi ingrédients ji ɗin fof fii yo huɓɓu, huɓɓay kadi. Ingrédients ji ɗin fof on waɗi. Terte argol ko privé, ma yaltugol e wowlugol, no daɗondirtaake, ma naata e serdu, yalta e serdu. Ko ma waɗa, ko forcé, ko ma waɗa. Ko honɗum woni sifa ɗum? Ko kamɓe déclenche guerre. Ko honɗum nanngoton e wolgol ɗo ko ma naata e serdu yalta? Préparez-vous, mobilisez-vous. Iwtire ɓaawo awa mo hooli ɗon wo. Min ko Sellu mi hooli. Ko honɗum woni sifa ɗum? Awa mo ɓee yo iwtir ɓaawo mo hooli on. Si tawi hawri na ɗum yahon CNRD, tertoɗon ni haala. Si tawi hawri on hoolaaki tigi tigi mo jokkuɗon on, yahee yaw ko hooli ɗon wo, wonee mobilisé awa. Si tawi kon contre CNRD, yahee jokkon kala mo hooli ɗon. Mais kono non, min ko mi inni kala jentitotooɗo lan, kala hooliiɗo lan, yo ɓurtu jogitorgol ƴakkirɗe ɗen, annda Sellu Dalen Jallo o accitirta ɗum ɗo ni. Parce que feƴƴitiino ko jelu. Ɗum ɗo feƴƴitiino ko jelu, ko kamɓe ƴetti ingrédients ji ɗin fof waɗi fii yo huɓɓu, huɓɓay kadi. Kamɓe woni hombo? Ɓe sikkude ko kamɓe jeyi Lagine? Ɓe sikkude ko kamɓe jeyi Lagine? Awa ko mi anndinay on huunde wootere, jentitee lan moƴƴa. O recensement ɗo, wonɓe wiide ɗo, no, jooni non, o recensaaki, jooni ko honno non o laamorta, mais jooni hino non, élection waɗay, o présentataako, ko ni e ni. Kono maapi e élection, kono maapi e recensement, Sellu Dalen ko inniri o recensoro, ko ɓay kon voyagooɓe, ko ɓay kon maapiiɓe fii kaydi, o waawataa wiide o to ndaɓɓu kaydi. Mi anndina on ɗum hannde. Mi ɗaɓɓi, mi anndina on ɗum hannde awa. Ko parce que ko ma golliron kaydi. Parce que ko on citoyen guinéen, ko ma ɗaɓɓon kaydi. Ko kamɓe ƴetti leydi ndin en otage, ko kamɓe woni organiser recensement on. Recensement on ko mbuuɗi Lagine kadi utilisa. Ko ma recense ɗon. Sellu Dalen innaali yo recenso fii yahugol élection. Sellu Dalen innaali on yo recenso fii yo on wallu mo no wonira candidat. Sellu Dalen Jallo haajaaka e candidature élection Mamadi Doumbouya. Sellu Dalen haajaaka e recensement Mamadi Doumbouya. Sellu Dalen ko naɓi mo fii recensement ko preuve o no ɗaɓɓude. Hari déjà o anndinaama wondema ɓe hendike. Recenseur ɓen tigi noddiino mo anndinii mo wondema men hendike gaa ɗen message wata men recense. Hari o hendike message wata o yahu, o recensetaake. Kanko tigi jooni o inni, o yahay, o heɓa preuve. Parce que ko preuveji ɗin hattonginano ko. Ɗum waɗi si tawi hawri huissier de justice yaada e muɗum. Ɓay on annda. Hiɗon jooɗi ɗo ɗen. Woɓɓe miɗo écoute, miɗo addana ɗo message. Woɓɓe wo mi annda ko honno. Ko Manden Jalon. Manden Jalon mi annda honɗum. Ɓe no welti no inna. Awa non ɗo, ɗum ɗo Sellu wirtama. Sellu waɗi ni e ni. Sellu wattitiri ni e ni. Awa non no, ɗo on jooni. Si tawi ko wirtede tun. Si tawi ko aybinede tun. Si tawi ko ɗuma, jooni non hay recensement on jooni ko. Enen, na Mamadi Doumbouya hoolorɗon? Mamadi Doumbouya haɓɓete. Na ko on hoolorɗon? O haɓɓete, on yiyay si tawi mo juuti balɗe. Sila ɗum ko ɗon o luttata. Ko honɗum woni sifa ɗum? Ko onon maapi? On annda hay ko jeyaɗon. Hay fus on annda hay ko jeyaɗon. Hiɗon jooɗi, hiɗon wooka. Wo, wo, wo. Ko honɗum waɗi? Ko honɗum waɗi? Onon ko honto jeyaɗon hay? On annda hay ko honɗum woni droitji mon ɗin, on annda. On annda ko honɗum woni banu Adama, on annda. Hiɗon jooɗi tun onon. Hiɗon jooɗi tun e moneeji. Aduna on feƴƴino ɗon. Menen ko men woni e kombatude kon. Ko fii an o jogiiɗo o kondangu, ko fii a heɓu jam e kisiyee, e neweende. Ko ɗum woni combat on. Ko fii an ya hettu droitji ma ɗin. Ko ɗum woni combat on. Ko ɗum Cellou Dalein woni lullitande. Onon ɓe wonɓe mo e aybinde, ko fii on hettu teddungal e nder leydi mon ndi, wonon des citoyens dignes, respectés. Hara son bonna on hula hay fuy. Hara na jooɗagol ɗo ɗen fii criminel no laami ɗo ɗen bandi salte, ɓe nene mum woni arnaqueur. Hay yahooɓe hajjuɓe fof no arnaka e ndi leydi. Onon on hulata Allah, on hersata. Hande Lagine hay julɗo duwanooka wonde e mayri. Ko julɗo wiimi, julɗo duwanooka wonde hande kadi Lagine fewndo ko fewnden ɗo. Hakke man Allah ko ɓe ardiiɓe ɗo ɗen, e ardiiɓe diina kan fof, no ukkodiri ni non, no jiiɓi leydi ndin, no bonni hakkille jama on, no perdini en dignité men on, valeurji men ɗin fof, liberté men on fof. Ko honɗum woni sifa ɗum? Ko honɗum woni sifa ɗum? Ko honɗum woni sifa ɗum? Banu Adama teddinaaka Lagine. Onon hiɗon jooɗi ɗo ɗen, hiɗon inna no hersinaama, hande kadi hay o recensaaki, no hande kadi c'est terminé, ko naati ɗo, ko yalti ɗo. Wo ko Manden Jalon. Mais vraiment, mais vraiment, vous faites honte. C'est-à-dire, onon, c'est-à-dire, min mi annda ko honto jeyaɗon e aduna on, quoi. Onon ɓe yaltuɓe e wowlugol fii leƴƴi, leƴƴi. Onon yaltooɓe wowla fii leƴƴi, leƴƴi, si Allah blokayno on ɗon, hara on wowlitata. No, haray no c'est mérité, quoi. Parce que menen ko men faala, ko no Afrique hettira hoore mum. Hina fii no leñol hettira hoore mum. Merde alors. Menen ko no Afrique hettira hoore mum men woni. Na fii no Gine, na fii no leñol hettira hoore mum. Lagine no hettira territoire national on. Hara Guinéen on fof fotay. Guinéen on fof heɓay jam e kisiyee e neweende. Menen ko ɗum woni combat amen on. On hersata. On faama. On faama. Si ɗon faamuno, on tertotono ngu ngaygu mon, ngu konnaangu mon. Si ɗon faamuno, on tertotono ngu kondaangu mon. Mais on faama. Mi nodditoya on. On faama. Wallahi on faama. Wonɗo daraade hannde Lagine fow, na opposant, hina cadre, hina ministre, hina e gooto. Gooto pet woni problème on, Cellou Dalein. Kanko tun non, ko woni ko kene ga, ɓay onon hiɗon wiide, hay Lagine o jeyaaka. Awa ko kanko tun woni représentant hannde, représentant légal Lagine, kanko tun. Ko kanko tun yaata noddite ko présidentɓe ɓen fof jooɗoto, kanko Cellou Dalein. Ko kanko tun mokobaaɓe aduna on noddata, fii ko aduna on fewjante ɗon. Fii économie aduna on ko fewjetee ɗon. Ɓe jonna mo konngol o wowla, parce que kanko hino woodi ko woni ko hoore makko. Hino woodi ko o faami. Hara na nge nagge jooɗi nge ɗon ɗen ngo woni ɗon wiide ko ma laamoo yimɓe ɓen. Mais c'est même pas la peine. Mais on hulataa Alla, on hersataa. Mais emba hiɗon fanɗi. Emba kon fus. Emba kon tosokoy. Non, sinaa ɗun, mo bee suɓayno ko hombo ardotoo ɗun. Mo bee litayno fii yo taw hara kala ardotooɗo ɗun hara ko kanko votanta mo. Hande Lagine sa calculi ɗoo ɗen, ko ɓay on anndaa hay droitji mon, ko ɗun waɗi si ɗon inna yo nagge ardo on. Hay droitji mon ɗin on anndaa. Si ɗon anndunoo droitji mon ɗin, on jaɓataano nagge ardoo on. On jaɓataano bandi ardoo on. On jaɓataano, c'est-à-dire, fuyanteeɓe sifa Usu Falima en. Hande bi, ndaaree ɗoo ɗen, bi Bawuri woni Premier Ministre, ko honɗun o waɗi? Ko honɗun o waɗi? Fewndo ɗoo ɗen ni, o organisi hiɓe ittude kuuranji, hiɓe ittude compteurji ɗin fof, waɗana yimɓe ɓen compteur à carte. C'est-à-dire problèmeji moolanaaɗi yimɓe ɓen. Mi innu maa jooni, sa alaa mbuuɗi, a waawataa utilisude hay ventilateur ko maa. Hay ventilateur a waawataa utilisude. Mais mi innu maa, c'est-à-dire c'est du n'importe quoi. C'est-à-dire sa leydi ndin, mi innu maa, sa naati e nder leydi Lagine ndin, ko a innay ko jungle. Anndi ko non jungle, ko kulle tun hoɗi. Ko kulle tun buruure ɗen woni. Ko ɗun woni jungle. Ko kulle buruure nden woni. Ko mi innu maa, ko mo yi'uɗaa wo, ko haajaaka e banu Aadama, ko haaju mun tun jokki. Mo bee no jokki haaju mun. Woɓɓe no yoɓa mbuuɗi, no yalti, no yiide tout va bien. Hay usine otooje no moƴƴina, hande Lagine moƴƴinay oto, hay otooje ɗe kuuran, hande Lagine waɗay ɗun e ɗun, hande Lagine hay batooje no woodi iwooje Konaakiri yaha haa Kundaara, hande Lagine ɗun e ɗun no woodi. Yimɓe la'ifuuɓe, yimɓe feetuɓe, yimɓe ɓe hulataa Alla, hersataa. Wo Lagine woni paradis. No hulɓini quoi. No emba ɗun no hersini. Emba ɗun no hersini. Aduna Alla on fof no suti on. On alaa e hendu, hay hendu foofeteendu hara ko normal, dans les conditions normales. Hara ko hendu tigi tigi, hendu pur, hara ko ndu alaa microbe. On alaa ndun hendu ɗon. Onon ɗon jooɗi ɗon inna hiɗon ko paradis. Woɓɓe no jooɗi, no inna ko ministre, golle maɓɓe fof ko litugol fii no naatira e nder parti politique. Ko ɗun woni golle maɓɓe ɗen. Golle maɓɓe ɗen fof ko fii détruisugol parti. Ko ɗun waɗi si mi inni, mobilisons-nous tous derrière Cellou Dalein Diallo. Hay si ko sabu ko ɓe acci golleeji maɓɓe ɗin fof, ɓe inni ko maa tun ɓe dégagea oɗo, enen kadi innen non, en accitay haajuuji men ɗin fof, iitiren ɓaawo Cellou. Ko fof jokkiri on ɗon kon, inni ko maa o dégagea, ko ɗon anndirton wondema ko ɗun ɗon woni ko moƴƴani en kon. Kamɓe woni moƴƴanaa en. Parce que kamɓe ko ɓe haajaa ko bandi. On hiigoy, kala iwɗotooɗo yennaynooɗo ɓe si ari, wowlaynooɗo haalaaji ɗi anndaa hoore maa ɗi alaa importance. Wallahi billahi, wonnooɗo contre maɓɓe fof. No way wa min, si miɗo faalaa ɗoo hannde, si mi inni ɗoo jooni, hannde kadi en wontidi. Ko mi aybinnoo ɓe ɗoo wo, ko mi dénoncunoo ɓe ɗoo wo, si mi décidii men wontidi, hannde kadi ɓe yaafike lan. Ko ɗun anndirton ko bandi. Ko ɗun anndirton ɓe nafataa hannde, ɓe nafataa janngo. Ko ɗun anndirton ko haaju maɓɓe ɓe jokki. Ko neɗɗo mo ɓe jokki on, ɓe inni ko maa on iwa, awa ko ɗon woni ko duwaɗen kippude kon. Ko ɗon woni ko duwaɗen dankagol. Ko ɗon woni ko duwaɗen daranagol. Ko ɗun ɗon woni ko duwaɗen hiwugol. Hara naa o bandi salte ɓe anndanɗaa hoore maa ni. Hannde kala yennoowo, kala aybinoowo, si yaadi e maɓɓe, ɓe jonnay mo mbuuɗi, ɓe jonna mo oto. Ardinen hakkil. Mi accirii ni. Mi alaa e feƴƴude ɗoo hannde. On fof mooɗon on faamii yewtere nden. Sennditee nde moƴƴa. Anndon wonndema combat on ko jusqu'à la victoire finale. Voilà. Et puis ko Sellu maa Sellu maa mayde nden. Un point barre. Si ɓe faalaa ɓe inno men waɗi Sellu Alla, ɗun ko haaju mon non. Menen ko on ɗon men suɓi. Men suɓataa bandi men acca on. Jamais de la vie. Jogitoren ƴakkirɗe ɗen, musiɓɓe am. Tout le monde, un point barre. Hara en e saa'i jarooji ɗin. Sennditee moƴƴa vidéo on. Merci beaucoup à tout le monde. Hannde commentaireji ɗin ƴawaali ɗoo, mi yaalɗo hay gooto. Mais kono miɗo anndi vous êtes là. Vous êtes là derrière. Mettez les cœurs, haray ɗon waɗde fof. Hay fof alaa yaltitude ɗoo, mais kono lan anndi ɗon nder ton. Haray en e saa'i jarooji ɗin. Jam e kisee meɗen.